Sumak pacha wata paktay kushikuri. Imashinalla kanakupankichik? Tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik. Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi pi rimak yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Tunipampa llaktapi kanakupanchik. Ari, 10 mayu punlla kakpi, 87 watakunata kallari apukuna tiyarishka kamachipi rikushpaka, chaykuna paktarishkami kapan. Tunipampa llakta Cotacachi kitiman sakiripan, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapak. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Tunibamba del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. La comunidad celebra al cumplir 87 años de la vida jurídica. Esperamos que nos acompañe. Kikinkuna yachapankichikchu pita kallari kallari apu kaparka kay Tunipampa llaktata ñawpaman apaykunapak? Tayta Rafael Sánchez Checa. ¿Ustedes saben quién fue el primer presidente de la comunidad de Tunibamba? Fue Rafael Sánchez. Shinapacha Sansi Loma kuskagumanta kayshina yaykuykunata paktachirinakupan, 87 wata Tunipampa llakta paktayta charipashkamanta. Los comuneros del sector Sansi Loma, al cumplir 87 años de la vida jurídica, así se realiza baile. Chaypika pichay rinkichik. Comuneros de Sansi Loma de Tunibamba. De esta manera hace la entrada por el motivo al cumplir 87 años de la vida jurídica de comuna Tunibamba de Bellavista. Hombres, mujeres participan en este baile tradicional. Shinapacha karikukunapash, warmikunapash kayshina tushuykunata rikuchishpa kanakupan hatun may kushiyariwan, 87 wata paktakuymanta. Mashi, mashnalla. Mashnalla, mashi. Ñachu illashakun? Juan Gabriel. Allpacha. Huchasapakunata illashanka. Hucha illa. Huchasapakunata. Allimi, allimi. Ñusta kuytsakunapash paktalla kapan. Tunipampa llaktata ñawpaman apak mashi Silvestre Estrada paktalla kan. Kay raymipi kushikuymanta tushukupan. Ari, warmigukunapash, karigukunapash kay tushuypika kayshina sumaklla kushikuywan yallinakupan. Tushuykunata paktachinakupan. Ashtawankarin kallari kallari apu kapashkapan tayta Rafael Sánchez, 1938 watapi kamachikunapi ña riksiri tukushka kapan. Chaykunamanta yuyarishpa kay raymika shina paktarikupan. Ari, ñawpa kallari apukunaka Rafael Sánchez, José Miguel Cuchiguango, Ángel María Sánchez, Pablo Sánchez, Ángel Salazar, paykuna kallari apukunami kashka kapan. ¿Por qué festeja la comunidad Tunibamba? Porque en año 1938, 10 de mayo, justamente por el Estado ecuatoriano, reconoció a los primeros miembros del Cabildo de Tunibamba. En esa época han sido como presidente Rafael Sánchez, José Miguel Cuchiguango, Ángel María Sánchez, Pablo Sánchez, Ángel Salazar. Ellos fueron primer dirigentes como miembros del Cabildo de Comuna Tunibamba de Bellavista. Entonces, por tal razón, se trata este festejo. La banda de San Roque nos acompaña. 1938 watapi kamachikunata tarimantaka, imaynakutata llaktapa tarishka kapan? Ari, yaku mama, micha, pukllana pampa, yachakuna wasi, Apunchita yuyarina wasi, Tunipampa llaktapa allpa mama. Chaykuna taririshka kapan tukuy kay Tunipampa llaktapi kawsak mashiyukunapa. Kaymi kapan runa llaktakunapa kawsay. Esta es la vida de las comunidades. Kay rikuchiyukunata shukta shukta mashiyukunaman yalichipaychi, yalichipaychi. Esperamos que compartan, compartan a los demás. Esta es Runa Llaktakunapa Kawsay TV, la vida de las comunidades. Shinapacha Sansi Loma, Tunipampa llakta mashiyukunapa tushuy. Tunipampa llakta wata paktaykunamanta yuyarishpa. Shinami kapan runakunapak raymi, runakunapa tushuy, kikin churakunawan, kikin rimaywan. Kaykutaka wakaychishpa, wakaychishpa katina pacha kapanchik. Maymanta, maymanta mashiyukuna. Churakuypi rikushpa, rimaypi rikushpa, tushuypi rikushpa, wakaychishpa katina pachapi kanakupanchik. Ari, kay raymikunata rurashpallami ñukanchikka llaki kawsaykunata kallpachishun, kushilla kawsaykunata hapishun. Al lograr el reconocimiento, es decir, con la vida jurídica de comuna, que lo que han logrado, casas comunales, escuelas, capilla comunitaria, estadio, ampliación de caminos y la recuperación de tierra comunitaria Tunipampa llaktapa allpa mama. Estas obras para todos los comuneros. Tunipampa llaktapa allpa mamawan rikushpaka, tukuylla tantanakushpa, llankashpa, kawsaypami taririshka kapan. Kati kati, shamuy shamuy wawakunapash allpa mamawan sumakta pukuchishpa kawsay pachapa taririshkami kapan. Ari, shinami inti warmi sector públicokunamanta kapan, pero shinapash vecina, vecina. Shinapacha Tunipampa llaktapa hatun raymi, kamachikunata 1938 watapi taripashkamanta hatun raymi. Tariripashka kapan tukuylla kay llaktapi kawsakkunapa yaku mama, micha, pukllana pampa, yachakuna wasi, Apunchita yupaychana wasi, shinallata Tunipampa llaktapa allpa mama, tukuylla kay llaktapi kawsak mashiyukunapa kati kati, wiñay wiñay llankashpa kawsana pachapa. Estamos en gran fiesta por haber cumplido 87 años de la vida jurídica de Comuna Tunibamba de Bellavista. Bueno, pues, ¿cuáles son los logros? Ampliación de camino, escuela, capilla comunitaria, cancha deportiva. También recuperación de tierra comunitaria Tunipampa llaktapa allpa mama, para que no haya nunca más el fraccionamiento, para que todos los comuneros gocen y trabajen en unidad en la producción comunitaria.